ज्वजलपा, नमस्ते, भगवान शरण, तारेमाम शरण। जि थौं छकः आपालं खँ ज्वनाः न्ह्यःने वइच्वना, छलपोल छिकपिनि न्ह्यःने। जि नरेश गुरुजु, अले न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समितिया नायः। नकतिनि झीसं न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समितिपाखें व सकल झी देय् न्यंक थन दुपिं झी खलः पुचः, दाजुकिजा तःकेहेंपिं मुनाः, बसन्तपुरय् भव्य झीसं ज्याझ्वः याये धुन। नापं उगु ज्याझ्वःस उ बखतयाम्ह मू पाहां सम्माननीय प्रधानमन्त्री पुष्पकमल दाहाल प्रचण्डज्यूं झीगु सकसिगुं मनय् सिचुसे च्वनीगु, हर्षं गदगद जुइगु छगू घोषणा न्यंकादिल कि नेपाल सरकारं झीगु नेपाल, झी नेपाःया देय्‌यागु नेपाल संवत् तिथिमितियात सरकारी ज्याखँय् छ्यलाबुला यायेगु, सरकारी दस्तावेजय् छ्यलाबुला यायेगु मन्त्रिपरिषदं निर्णय जुइ धुंकूगु दु धकाः न्यंकादिल। उकिं झीत सापय् छखेरं मनय् सापय् सिचुसे च्वंगु दुसा छखेरं झीत मनय् सापय् छगू जोश, छगू उमंग, हर्ष झीत जूगु दु। आः व हे लसताय् धुंकाः आः हाकनं मेगु लसताया झीगु ज्याझ्वः दु। व खः झी नेपाल संवत्‌या प्रवर्तक शंखधर साख्वाः, गुम्हसिनं नेपाल संवत् थापना यात। वय्‌कःयात नं झीगु नेपाल सरकारपाखें न्हापा हे राष्ट्रिय विभूति धकाः घोषणा याये धुंकूगु सकसिनं स्यू। अले व घोषणा याःगु दिं लानाच्वन, म्हपुजा धुंकाः झिन्हु त्वालं दशमी तिथि कुन्हु लानाच्वन। अय्‌धइगु थ्वपालय् खः, थ्व हे झी मंसिरया 6 गते बुधबार। आः व दिनय् झीसं शंखधर साख्वाः दिवस हना न्हापा नं वइच्वनागु खःसा थुसि नं हनेगु दु। व हनेगु दक्वय् न्हापांगु ज्याझ्वः झी लखतीर्थय् सुथय् 7 बजे जुइ। अन सकल छलपोलपिं छिकपिं न्हापा न्हापा वये लंपिं नं झासँ, न्हापा न्हापा वये मलंपिन्सं झन हे मझासे मगाःकथं झीसं ब्वनाच्वनाच्वना। अथेन्तुं आः महत्त्वपूर्ण खँ थ्व खः कि न्हिनसिया ज्याझ्वः प्रज्ञा प्रतिष्ठानय् झीसं यानागु दु। व प्रज्ञा प्रतिष्ठानय् ज्याझ्वःया मूल उद्देश्य खः, शंखधर साख्वाःयागु दिवस खः। व दिवसय् झीगु देय्‌या प्रधानमन्त्री, सम्माननीय प्रधानमन्त्रीयात हे मू पाहां यानाः थ्व ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनाच्वनागु दु। अय्‌जूगुलिं थ्वपालय्‌यागु थ्व शंखधर साख्वाः दिवस अत्यन्त महत्त्वपूर्ण। नाप नापं व हे ज्याझ्वलय् झीसं नेपाल सरकार, मन्त्रिपरिषद, गुम्हसिनं झीगु नेपाल संवत् अले तिथिमितियात सरकारी दस्तावेजय् छ्यलेगु धकाः थ्वपालय् झीत निर्णय याःगु दु, उइत न्ह्याकाच्वनाच्वंगु दु। वय्‌कःपिन्त झीसं हनाबना मतसें मगाःगु दु। वय्‌कःपिन्त झीसं सगं मबिसें मगाःगु दु। अय्‌जूगुलिं उगु, व हे दिनय् झीसं नेपाल सरकारयात सगं बीगु, यानि धन्यवाद बीगु, सुभाय् बीगु, व ज्याझ्वः नं तयातयागु जूगुलिं नं व ज्याझ्वःस छलपोल छिकपिं सकलें मझासें मगाःगु दु। झीपिं सकलें वने, मुने, च्वने, अले बांलाःगु ज्यायात झीसं अनुमोदन याये, नापं इमित सुभाय् बी, सुभाय् पौ लःल्हाये, सगं बी। व ज्याय् छलपोल छिकपिं सकल हे खलः पुचःपिं, झीगु नेपालय् च्वंपिं विभिन्न धार्मिक ख्यःयापिंनिसें कयाः, सामाजिक ख्यःयापिंनिसें कयाः, जातीय खलः पुचःनिसें कयाः, सांस्कृतिक खलः पुचःनिसें कयाः, अझ विभिन्न राजनीतिक आस्था दुपिं छलपोलपिं सकलें, छिकपिं सकलें अन झासँ धकाः इनाप यानाच्वना, ब्वनाच्वना, मझासें मज्यू धकाः नं जिं छलपोलपिन्त ब्वनाच्वनाच्वना। अले व धुंकाः अले अखने हानं सनिलय् शंखधर साख्वाःयागु झ्वाता दयाच्वनाच्वंगु शंखधर पार्क, अय्‌धइगु पुलांगु रत्न पार्क, व नं अन नं झीसं हाकनं न्हापा थें ज्याझ्वः यायेगु दु। अले प्रज्ञा प्रतिष्ठानया ज्याझ्वः क्वचाय्‌काः हानं शंखधर पार्कय् वयाः अन नं ज्याझ्वलय् झीपिं सकलें सहभागी जुइ, ब्वति काये, च्वने, मुने धकाः छलपोलपिन्त इनाप यानाच्वना। झासँ नि।